Lăm kơplah Yang Yêsu chiu truh Yêrusalem, pơmo dôm ei khŏm lăng wăt dăl Yang, way ôn Yang pơtô ăm way trong dŏng, bu tơnoh ăm way 'lŏ kơdak Yang sem. Bu noh hei ăn chŏ dêk kơdră tai rol. Bok bôi, dŏng âu na. Yang bôi, dŏng buah yơn, dŏng buah yơn, lu pơjơ̆ Yang. Ôn Yang pơtô tôm nao. Pă pơlei tih Yêrikô, inh mĭ ngai mơnuih thuôi jơ̆ lê̆ i Sachê. Gơh wă sâu Yang Yêsu dĭk dan. Jing hơdăk pă 'long jah tơpêng lun bôl. Way bĕ sĕ mơnuih thuôi bĕ. Jơlan bĕ Sachê. Ngai trao ao du mơ̆t pơ nhiah ai. Nhiah ao. Bu pă wă mơ̆t nhiah gô. Tơlmơ̆ Sachê kơp 'lŏ Yang Yêsu. Ô 'Bok. Ao du chŏk mĭ 'nuăt khŏng kha dah ao, ăm mơnuih tơnuh. Tơ̆ng ao ei cha rơngăp pơbâu, ao du chăl tôm, lun 'bơih puăn kơjăk. Tơbiơ̆ hơjai. Mơnuih thuôi, mă tơwăl lên thuôi. Ngai trao, trong tơdŏng boh mơ̆t pơ nhiah ăn. Yual mơnuih ăn i du kon chao dah Abraham. Yual kơdră Krĭt boh truh tơdang păng dŏng mơnuih hlung jet.